Itulah di bandara ini ada peluncuran tuh. Pesawat. Landing pertama. Oh, mari jo, tara di angke, siapa tara di angke? Main foto.